Pàmvrà dèni talún chilv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿr wa we kà vgo dø nø shànshér vsvng yà ngì we Saint Elias nvng Flavian ò lvpat mvshǿr vsvng talún chilv́m lònge. Saint Elias nø Arab dvcì kèní íe. AD 457 nøng Egypt móng dv̀n kèní Palestine móng svng vtshì yà ngì we tiq gǿ gø yà ngì. Alexandria kèní Timothy ò shvnip shvnar we rvtø̀ kèní Palestine svng vtshì yà ngì we tiq gǿ gø íe. Wekvt Otimus kèní ang kaq svng shvlá wa vsùng rá we tiq gǿ gø íe. Ang taq kèní Jericho taq ang mvdò tiq lòng svng gø poqpv̀ng rá we íe. AD 469 nøng taq shvrúngshú vyá svng kvmshì yà ngì nø Jerusalem wamà taq shvrúngshú tiq gǿ ku rúng yà ngì. Flavian nø Constantinople ò gvzà tiq gǿ gø yà ngì nø AD 498 nøng taq rúng tv̀ng vtōshì ráì we íe. Elias nø Chalcedon Council taq vbá we rvt ang kaq svng vtuq vríshì we gø vl yà ngì. Ang nø Constantinople ò shølshú mvdò Euphemius nvng Macedonius mvdòrì taq vbá yà ngì. Alexander nvng Antioch maq ò gvray tiq gǿ kaq wa noq we vtóng svng màvtōò we tiq gǿ yà ngì. Gv̀mzø̀ koqkv́m pè Anastasius tiq ò shvngøt dvtú we tvrà svng vtō yà ngà. Inìgø gv̀mzø̀ koqkv́m pè ò dvtú we tvrà taq kàngpè Yesu ò tvrà svng cèò we vní dang vbáe. Wervt Elias nø wedang svng dvcøp shvnvplv́m ang svng vtùò we kàru vrū yà ngà. We kàru nø Chalcedon lìpùngmè taq pv́ngshì yà ngì we íe. AD 511 nøng taq nø Chalcedon myuq taq wáshì we lìpùngmè Chalcedon kàciqrì kv́mnøt tvràrì kaq svng cvt rá. Inìgø svra dorì mvme gǿ kaq svng gvcā Saint Sava kaq welòng svng gàllv́m Jerusalem kaq dvzvr yà ngà. Elias nvng Flavian maq nø rvcv́ngcèrì ò kv́mnøt tvrà kaq døngman dø rip we rvt gv̀mzø̀ koqkv́m pè ò ang gvray kaq svng màvtōò we rvt wemóng kèní shvlum yà ngà. Gv̀mzø̀ koqkv́m pè Anastasius taq kèní we vtóng svng vtōlv́m nøt vrá wv̄lme shvmeshìlv́m tuq nà we ínìgø màvtōò we rvt AD 516 nøng taq Elias Alia myuq kaq svng shvlum yà ngà. Saint Flavian nø Arabia wamà Petra taq lvpat pè yà ngì. Saint Elias nø Alia myuq taq lvpat pè yà ngì. Wervt angní shòni gø kaq svng Roma myuq ò kv́mnøt shvrē shànshér vsvng rì pàn taq vbá ráì we gø íe. Mòngkà taq shvnøng we shvngbe kaq svng wa.